Rimarishpa katinajunkapa mashi Mercedes Panamá Antamba, paymi ñukanchiwan kaypi kan, kay Centro de Medicina Alternativa Jambi Wasi Otavalo kitimanta, nachu? Shinaka ashtawankarin chaskipanchi, ali shamushka kapay mama Michita kaypi ñukanchiwan rimarinkapa kay chishi pachapi. Buenas tardes, mashi Carmelita, y shinallata kaypi tukuylla funciones ukumanta kay ñukanchi Radio Ilumanta ñawpaman apakkunata tukuylla ukllatata ali chishiguta charipashunchi nishpa, minkachiway nishpa kutin chayamupani, maypilla uyak karu llaktakunapi, maypipash uyakkunata tukuy ashtaka juyayta kachashpa, ñuka partegumanta wayraman llukshinkapa shamupashkani, kay jampigukunata willankapa, ñukanchi tullu nanaymanta kunan chishiguka parlagripani, y maypi uyagukuna uyashpa katipachun nishpami sakiripani. Shinaka mashigukuna, ari kaypika ña, ari wayraman llukshishpa kanajupanchi, shinallata ña rikurikunapipash rikurishpa kanajupanchi kay redes sociales ukumanta, nachu? Shinaka ashtawankarin kaypipash ña kunanka kay tullu nanaymanta riksishpa kagrinchi, jampi yuragukunata apamushka kan, chayka riksichishpa katipay imashinalla kaykunataka ruray paktachinakunatapish. Ya. Kaypi ñuka apamuparkani ñukanchi chaki tullu nanaymanta, nachu? Wakinpika chakiguta lisianchi o unay tiempota urmashpa ima chakiguta kiwishkanchi, wakinpika kay ñukanchi kunguri nanay nishpa ninchi, nachu? Ukuman chay kunguripi chay colágeno nishpa rimanmi shuk shimigupika, ñukanchi runa shimigupika, kutin ñukanchipa chay tullu ukugupi shuk ñutujugushna tiyan o shuk babagushna tiyan, chayguta tukuchishpa ima nanachinchi, nachu? Kuyurishpa quedashpaka angugukuna fitirin, nanachin. Kunanpika ashtaka nanachi shamushka kan, nachu? Chay chakikunapi nanashpa, ña ñukanchika más o menos 30 watamanta wichaymanka ña chaki tullu nanaykunata japinchi, maki nanaykunata japinchi, y wakinpika jampigutaka wasipi charishpallata rupashpa, rupashpa nanajukpipash na atinanchi, nachu? Imata churanata, nachu? Wakinpika na riksinchi. Entonces shinagumanta ñukamantaka ña kaygupika kay jampigukunawan procesashpa shamuymanta pushamupashkani kay jampigukunata kaypi mayjan riksigukunamanka riksichinkapa, más imashina kayna semana nijuparkani, kay jampika kan es wichay, kay karu llaktapi kawsak tiyakkunapa, y shinallata kay llaktapi kawsakkunapapash. Wakinka riksinkami, wakinka na riksinka, y karu llaktapi kawsashpakari ninka, imawanta ñukanchika utyashpa jampirishun yari, kashna nanaywan kanchi nishpa. O sea, shuk kaypi ñukapa willay kan es ña shinlli nanayman yaykushkata pachaka ñana usharinkachu, nachu? Doctorkunapash ña kuchushpa ima rikushpa, kaykunaka ña millay unkuy japishka, millay nanayman tikrashkami nishpaka, ñana ushannachu paykunapash. Shinallata ñukanchi plantagukunapash kapan na chay ña millay nanay ukuman yaykushkata pachaka ñana usharinkachu, nachu? Porque ñukanchika plantagukunawan, kay yuragukunawan, kay fangagukunawan jampinkapaka, imasha nishpaka, chay ushashka punkishkakunata, ushashka nanaykunata bajankapa kan, nachu? Ashaguta urayjachishpa ama yapa nanaykuna kachun kapan, nachu? Kutin nishpalla imasha nijuni, ña ladomanpacha llukshishkakunatapash na usharinkachu, nachu? Ni maypi imashayta, nachu? Porque wakin nin que pamba jampiwanmi usharinka, ali tukurinka, ñukanchika ña doctorkunapapi ashtaka purinchi, chaypipish operana ninmi, ña na operachun munashpami llukshimunchi ima nishpa nin, nachu? Pero ña operankapa, ña doctorkuna takarishpa, ña pastillakunata karashka, ña imakunatapash churashka, chay atajupika ñukanchipaka ashaguta shinlli kan, ña kutin kay jampita satishpa, ña kutin imagutapash rurankapa ña nishpalla ñukanchi wiksa ukupi, wakinka nachu charinchi ñukanchi puzunkupi, nishpalla problema del estómago ninchi, nachu? Chaykunapipash ña angugukuna botonarishpa, botonarishpa quedashka, ña ñukanchika ñana ushanchika chaykunataka ña derechankapa, pero maymanta ña doctorkunapaman rishpa hospitalkunapillata wakinka kuchurishpa ali tukunka, nachu? Pero ña chisharishka ashtawan ña watakuna yalishkataka ñana ushan ña amukunapash kuchuyta, ña doctorkunapash yanapaktan. Y shinallata kan, entonces ama yapa nanachishpa, llakinayta sufrishpa, llakinayta nanachishpa tiyanajuchunmi kay jampigukunawanka bajayta ushanchik, nachu? Chaygumanta ñukamantaka procesamujupashkani, kaypi kapan, kaygukunami shutika kapan sukilanta nishka kapan, nachu? Aligu rikuchipashun, mashigu. Sukilanta kapan kayka, kapan es jarigu. Entonces jari sukilanta kayka kapan. Ña kutin kaypika charini shuktaka warmiguta. Colorgukunawan shukta shukta color kan, nachu? Kayka verdegu, kayka yanagu. Entonces yanaguka imashata kan? Casi kashna rikuypika ñukanchipaka cucharagushnalla, nachu? Ña kay cucharagushnalla jampiguka kan. Pero charinmari shuk ñukanchipa rikuypika charinmari shuk formaguta, nachu? Entonces tullugumari kan kayka, tullugu. Entonces kay tulluguka ña ninanta ukuman calor pasashka tukuy kan, nachu? Ña nanachin ushashkata, yawaryashkata nanachin. Entonces chaytami kayguwanka ña chapushpa, chapushpa rishpa churana kanchik. Chaki dedogushnalla kan, ñawigushnalla kan, rikuy. Shinagumi payka fukun, nachu? Payguka fukun. Y shinallata kay verdeku, kay verde. Kaykukunataka maypita tarita ushapanchik, mashiku? Kunankuka ñukami ña tarpushka charikupani, hampi wasipi ña mirachikupani. Pero maypipash rantinkapak? Rantinkapaka paykukunaka, ñukanchikmi na riksishpa, na yachashpa kay hampikukunataka wakinpika pikashpa shitaripashkanka, nachu? Kaykunaka kunanpika ñukanchik Otavalo chay ukupika jardinkukunapi, parquekukunapika yankamanta kapan kay hampika. Entonces kay hampikuka shamukun es ña plantamanta. Imashpami paykukuna ña kunan kayman llukshimukun? Payka kunukmanta kapan, nachu? Uray kunukkunamanta, maypipash jardinpika ña kunuk llaktamanta nishun, costa llaktapi kayka ashtaka tiyan karka. Entonces chaymantami ña llukshimushka kan, sino que ñukanchik mana riksishpami. Chaychu sukilanta kapan? Kaymi sukilanta kapan. Warmi sukilanta. Ari, warmi sukilanta, kayka kari sukilanta. Chayka kaykuka, kaykari maypipash tiyan, nachu? Entonces kaykutaka mana riksishpaka imapash yanka yuraku nishpaka ñukamanta kallarishpallata paytaka shitanlla kashkani, nachu? Casi chay siempreviva nin. Ari. Atallpa unkuypa, chayshinalla kan, nachu? Layakullata kan, pero kayka sukilanta kapan, nachu? Entonces kayka medio shutilla kan, nachu? Asha mañakuka yanakuwan muyuchishka, casi pukakuta muyuchishka shina layaku kan. Kutin kay warmi sukilantakuka chuntallaku suniku kan, rikuy. Entonces ña kutin kay yana sukilantaka payka ña kutin kan más hanchillaku, kay verdekumanta ashtawan shuk laya hanchillaku, porque payka na pukun ushashkaka. Kayka kutin mallkin, kay verdekuka mallkishpa miran y kaykupash mallkishpa miran. Kutin payka na miran. Payka kutin imashpami payka na miranka? Payka yanaku kaymanta, payka kutin kan shuklla, na charin ashtawan. Maypi kashpapash shukllakuta mallkita ushan o ishkaykutasha, nada más. Na mallkishpa miran. Entonces payka kapan es ukuman yawaryashka, ninan shinchiyashka tullu ukupi kakukta, yawar na circulashpa ñukanchik chay ukupi chay ñutu jugota ninanta, imasha nishpaka, chiriwan rupawan pasashkata payka ayudan. Entonces chaymanta kaypika shamupani, gulpi kimsantik cosas kan, kayka sukilantallata nipakuni, nachu? Shinapi riksishpami ñukanchikpaka ña taraksakuku kaytaka tukuyllallata riksiripanka, nachu? Mishukupi rimashpaka diente de león ninchik, ñukanchik runa shimikupika taraksaku nishpa rimanchik. Entonces kaymanta sapikumanta lecheku llukshin. Chay lechekutami tantachina kanchik kashna pankakupi. Kay pankakuka kanmi orégano. Orégano, kayka orégano olorosa kan. Entonces, imatami ranakunchik? Ña kaywan chapukrini, kaypi ña kutin hallu pankakuta apamuparkani. Kay hallu pankakutaka wakinpi imakutapash nanakpika churashpa, Chay wagra jallu ari, wagra jallu nishpa rimanchik. Entonces, paypash charin shinallata washamanka tukuy, tukuy tukuygu tiyajun, nachu? Ñawpamanpash shinallata tullugukunashnalla formashka. Entonces, kaykunaka sirvin ñukanchikpaka pungishkakunata bajashpa desinflamangapa, nachu? Entonces, y kay jallu fangataka mikuytapash ushapanchik, ñukanchik ukuman hierrokunata minishtishpaka, paygutaka kaygupi japina kanchik, kashnagupi. Kashna janlliguta japishpaka, wasipika janlli janlliguta pikashpa, imasha wawakunaman lulunguwan revueltota rurashpa karayta ushanchik, hierro uku huesoman tiyarichun, ñukanchik tullukunaman yaykuchun. Entonces, diente de león shinallata kan. Payta ñukanchikmi kaypika na mikunchik, kay taraksakutaka. Vichaykunaman amukunaka paykunata, paytaka ensaladakunata rurashpa mikun. Y ashagutami jayaklla kan. Kay jayaka ñukanchik nanaykunata ukupi, chay vira nanaykuna, wakinpika virakuna miran ninchik ukuman, shuk chay nishpalla jaya yakukuna shina agrio agriota agnichimushpaka ñukanchiktaka kaygupi trankashpa del todo shinlli shinlli tukun, nachu? Chayka vinagrera nishpa riman. Entonces, chaytapash kayka anchuchita ushan. Entonces, ñukanchik tullupipash shinallata tiyan. Entonces, chaymi paytaka, primeroka, paygutaka ninanta janlli janlliguta pikashpa, y shinallata kay sukilandatapash janlliguta rallashpa, paygutaka tandachishpa, kay gulpi kimsa, kay jampigukunataka tandachishpa, pikashpa, shina juyallaguta rurashpa, chaymantaka asha lulun claroguwan chapuna kanchik ama chawchurichun. Shinashpa, kay fangagupi ña kutin churashpa, chaki tablagupi watachina kanchik kay fangagu, kay orégano olorosa nishkawan. Kay orégano olorosapi churashpaka, ña tortillagutashna rurashpaka, ñukanchik chaki tablagupi churana, watana. Watashpa sakina, shuk chusku tutaguta rurana kanchik, chusku viajeguta. Watashpa, watashpa, maypi nanajukpi, maypi nanajukpi watashpa rina kanchik. Chayguta rurakpika ña chakiguka ña ashaguta fangallayashpa, fangallayashpa katinka, y shinashka jipagumanka ña kutin masajeguta kuna kanchik, nachu, chakiguta chutashpa, chutashpa, jakushpa, shina chaki dedogukunapi chutashpa, chutashpa, chakigu maypi nanay tiyajun chay angugukunataka igualashpa, igualashpa rishpa chutana kapan. Entonces, chaygukunatami ñukamantaka kunanka riksichipani, nachu, kay sukilanda partepi ñukanchik tullu nanaykunamanta. Entonces, chay kapan, na chaypalla kapan, sino ashtaka shukkunapapash kapan. Imashna tantopi ima yanuna o imashna upyana allichari kanman, chay jawa ashaguta? Ña, bueno, kunan primerito tullupa willajupani, nachu? Tullugupaka pikana kan, o sinoka rallana kan, o harnerogupi ima kashpa, sinoka tispishpa ima shina janlli janlliguta paytaka rurana kan. O sea, takashpapash takanalla kan, nachu, shuk kaspiguwan, mashti rumigupi tsangana, tsangana ninchik, shinagu ruranalla kan. Chaymantami lulun claroguwan batishpa, kaypika yaykun kay taraksaku sisagundi gulpi, imasha kaypi sapigundi llukchishka, chaygu yaykun. Chaypimi lulun claroguta shina batishkagutaka ama talirichunga, chaygupika chapuna kanchik shuk, imasha nishpaka, como huevos revueltos ninchik, lulunguta limpu chapushpa, mashti tortillaguta rurangapa shinanchik, shina layaguta rurashpa, kay fangagupika churana kanchik, kay orégano orejón nishpa, olorosopika churashpami, shinashpa ña chakigupi maypi nanajukpika watana kanchik. May chakigupi kashpa, may kungurigupi kashpa, maypi nanajukpi, tullu nanajukpika churana kanchik. Shinashpami kaygutaka ña sakina kanchik, chusku viajeguta watana kanchik. Chusku viajeguta watashpaka ña kutin samana kanchik shuk ishkayguta o kimsaguta, shina samashpa kutinlla tigrashpa watana kanchik. Chishikunachu watana kan? Punllaka tukuylla purinchikka, na usharipanga, sino chishituta más kaygutaka watashpa pakarina kapan, shuk vendaguwan ima, o shuk mediasguwan ima, ajustashpa, churashpa pakarina kapan kaywanka, nachu? Entonces, ña kutin, shinallata kaypika uju japishkapa, ujuta ninanda japishpa, nachu kunanpika uju unguy ninanda purijun, chaykunapaka kayka ña kutin yakuta rurashpa, ashagutaka upyana kan, verde yakuguta llukchishpa, uchilla copagupi upyana kan ujupa chawaguta. Yakuka timbushkami kana kan, nachu? Pero yaku timbushka chiriyashka ladopi kana kan, chaygupi llukchishpa ujupaka ña kutin kashna copagutalla upyana kanchik paygutaka yalichichun. Entonces, ña kutin ña shukpi chay uju partepaka ña kayka ña kunkakunata nanajun, rawrajun, ñawikunatapish del todo rawrashpa ima nanashpa, wakinpika na ushanchikka, nachu, nishpalla, piñata mikushpallata ña jaykata ujuka japinlla nishpa ninchik, nachu? Chayka piñaka acidezta yapata charimanda ñukanchimanga ujuta karan nishpa ima ninchilla, nachu? Pero ña kaygukunataka, jambigutaka rurashpa, bien yanushpa, yakuguta llukchishpapash, anchanagutalla na achkataka upiana kan, sino uchilla copagupi midishpa, upiana kan durante 15 diaguta vasogu, vasogulla. Entonces, chayka ñukanchitaka llashak cosasta a través de que ñukanchi nanayta charinchi, makikunapi, ukuman nanayta charinchi, chaykunatapash llukchishpa kallarin, nachu, payguka? Como desinflamables kan kaykuna gulpi, entonces paygukunaka sirvin chaypa, mashi Carmelita. Sumakpacha, sumakpacha mashigukuna, ari, shinami ña riksishpa kanajunchi. Kallaripika, imashina nipanchi, jambi yuragukunapa shutigukunata riksishpa karkanchi. Shinallata imashinalla kaypika jambiguta rurashpa watarinakunata riksichishpa kan, nachu? Ari, shinami ñami churashpa kapashun, yupaytami mañanajun, shinapish mana llukchi ushani yupayta, nachu? Ari, kaypika mama Michipa yupayta mañashpa kanajun mashikuna, ari, ña llukchishpa ña churapashun. Shinaka katishpa kanajushpallata kunanka kutin kay jambigukunallawanta rikushpa, mana tullu nanaypalla nijuparkanki, shuk nanaykunapapish nipanki, chayka imashinata kapanka, mashi? Chay nijupani. Ari, kaypi kayachitapash ashata chaskigrinchi, pero shinapash kachun kaypi kayachita chaskinkapak, ari, llukshin mana llukshin rikugripanchi, nachu? Alli chishi. Alli chishi, alli chishi. Mana japita ushanchi, nachu? Ari, shinaka ña chaskishpa kashunmi, nachu, mashigukuna? Ashtawankarin kaypipash ña kayachigukunata charishpa kanajunchi. Shinaka, imashina ninajurkanchi, ashata kaypi kay ruraykunataka kutin jambi wasipika ima pachapi kashpapashchu rurajupanki, punllakunallachu tiyapan, imashinata chayana kan ashtawan riksishpa katinkapak? Wakinpika, ari, rikunajunchi, uyanajunchi, rurankapaka, ña maskay kallarinkapaka maypi tarinatapish mana yapa yachanchi, yuragukunatapish na riksimandapash, nachu, ashtawankarin? Chaymi kapan, mira, ñukagumandaka jambi wasigupimi chaskipani tukuylla pacientegukuna, wakinpi shamun shina nanaygukunawan, nachu? Ñukamandaka kachani recetaguta, pero ña wakin na riksikpika, como ñuka jambi wasipillata plantagukunata tarpushka kunanpika mirachijupanika, paygukunataka willanimi kashna rurankichi shina, ñukagumi cabalguta nishpaka, jambiguta imanka ñuka jambi wasi ukupi preparashpa, o sea, tukuyguta rurashpa kachankapaka, ñukagu chaypi imashtimi pacientekunata chaskishpa, chaypi atendijuymandaka tiempogu mana tiyakpika jambigutaka na yanushpa ima, wakinpika pandata uyashpara jambi wasipimi jambitaka yanushpa karajun nishpa ashtaka shamun, pero mana jambi wasipimanka yanushpaka na karajupanichu ñukaka, sino recetata kachani, wasipi imashata rurana, imashata jambirina, imapallata kay jambikunataka rurana nishpa, paygukunaman cada pacientegu shamukpi, paygukunawan parlashpa, paykunaman Alli chishi, willashpa, alli chishi. Kachapani. Aló. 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 Mana llukshinchu kaypika, mashigukuna, y shinaka. Shinallata wakinpika ña kutin nanachishpa ima jakurinkapak ima shamukpika, ñuka ña chay nanaytami charini nikpika ña plantagukuna ladopi tiyaymantaka pallagrishpa, jaykata maskagrishpa, kay jambiguwanka jakunimi paygukunata ñuka chaypi, o sea, chapushpa, chaymantami ñukaka parapani, nachu? Cada pacientegupi jakurinawan shamukpika parapani ñukamantaka jambigukunata chaylla maskashpa, jambigukunawan jakushpa kachani. Kutin ña kutin shinallata wakinka kutin ña del todotapacha ña ashtawan ashtawan yalishkapacha shamukpika wasiman kachapani, wasipi watachun, porque jambiman shamun, jakuritaka jakurin, ña kutin chakilla tigran wakinka, chayka ña kutinllata ukunta rikushpallata chakiwan na usharirkani ima ninajun, nachu? Kayachita chaskipashun, mashigu. Alli chishi, mashigu. Uyapankichu? Mana llukshinchu. Alli chishi, alli chishi. Na, imacha pasan, na llukshinchu. Ari, mashikukuna, shinaka kay, imashina nipanki, riksichipanki, kachapanki, shinapash kachun, mutsurikpi pachaka rishpa yanapapanki paykunapa wasipi. Sumakpacha, sumakpacha, mashikukuna, más pachaka ashtawan lunesmanta vierneskamanka hampi wasikupi kapani. Chayman shamunalla kan, o sea, chaypi hampikukunata charimantaka riksichini, wakin na riksishkataka riksichini, pero kay hampikukunataka ña chayrami llukshi kallarinakun mercado ukukukunapi hatunkapak, nachu, maypi chay plantakukunata hatun, pero nara estalla llukshin, chayralla asha asha llukshikun. Ñukakumantaka kutin wasi chaykupi tarpushkaku charimantaka ña shinakukunawan hampishpa ima, watashpa ima, wakinpika hakushpa ima kachapani, nachu. Entonces shinaku kashkamantami ñukakuka hampikukunata lo que chaypi charipanitaka rikuchishpa kachani. Wakinpika shina señorakukuna ima shamun, na riksinchikchu nin, shinakukunamanka hampikuta maskashpa, favoriashpa ña chaykullapita charimantaka na kunankamanllaka na pikachun sakini, nachu, porque chayrallapika yanka hiwakukuna yashpa ima wakinpika anchuchinkapak shayarinakurkanchik, pero kunanpika ñukaku ña hampikuta charimantaka ña ukunipi ashakuta charini, kaypi charini nishpaka, ñawpakukunaman kallpashpa, hapishpa karapani, nachu, kachapani, nachu. Estalla ima ñuka imanka, chay hampikuna imanka, chay hampi wasipillata tiyakpi imanka hatushpaka na kachani, sino karashpa wakinpika kachani. Pero wakinka voluntad kani, mashnata valin nish tapunmi, nachu. Pero ña nipani kay hampikukunataka charipani, chaykullapita charishpa, ña ñukakumantaka kutin ashtawan mirachishpa katinkapak munapani. Sumakpacha, sumakpacha, mashikukuna, ari, shinami punllan punllan ashata riksichishpa, riksichishpa katipanchik, nachu. Kaypika mana ñukanchik imashina shimi rimaymantalla, ashtawankarin ñukanchik kawsaymanta. Chaymanta kay ñukanchik kawsay uyaripika ima yachaykunatapash, runa yachaykunata kawsaykunapa churashpa katipanchik, nachu, mashikukuna. Shinaka, ari, mana kaypi tapuypi llukshishpa karka, shinapash kachun, wakinkunaka, ari, yupaykuta ima hapishun nishpaka, ña WhatsApppipish churashka kapanchik, nachu. Shinapash wakinpika maykanpash ña kay yupaykukunata ima hapinkapak munashpa kakpipash, ari, allimi kan, nachu, mashikukuna. Shinaka ña paykunapash hampi wasiman rishpaka, hampi wasi maypita sakiripan, alli willachishpa alli kapanchikman chaytapish. Hampi wasikuka kidapan kay Copacabanapi kidapan, nachu, punta, chay mashna nishpaka, kay Kinti Wasiman wichayman llukana. Chay justo chay esquinakupipacha gradas recto, recto, hawa Kinti Wasiman wichayman llukshina, chaykupi primero, chay ña Copacabanapi sábado, domingo, sábado, miércoles feriata charinchik, chayku, chay gradaskuta wichayman shamushpa, chay esquina, todo esquinakupipacha ña wasika kapan, nachu, na mayman chinkana kapan. Y shinallata ña kutin hawa ladoman, dino ura ladomanta nishpaka, kay, mashtimi, Socavón de Monserrat ninchik, chay chaka ladokuta shina wichay shamushpa, hanaman chayamunalla kapan. Na chinkana kapan, sino ña chaykupilla kapan. Chay ñawpakupipacha ferrocarrilpa ñanpish yalliriyan, ña chaykupi kapan, tupikupi, todo esquinakupi kapan. Hampi wasi nishpa shutikukuna churashka kapan, nachu, chaykuman convidayta shinapani, shamunalla kapan chaykuman. Ari, mashikukuna, shinapash ñankukunata riksishpa chayankapa munashpaka, calle Guayaquil nipanchik, nachu, 6-19, shinallata Colón ñanwan chimpapurashkapi, mashikuna. Chaymanmi chayana kapankichik, kay Copacabana kimiriyakllakumanmi kapan, nachu. Ari, shinaka ña kaypipash alli riksishpa kanakunchik, shinallata wakinkuna ña mañaykunata churashpa kashkakunamanta riksichipani. Ari, yupaykunata kaypika charipanchikmi 09 68 97 66 27 yupaykunaman kayachinalla kapan, mana kashpapash shukta yupaytapash 09 94 52 15 50, ari, chay yupaykunaman kayachinalla kashpa kapankichik, nachu, mashikukuna, ashtawan yachankapa munashpaka. Shinaka ña puchukay pachakunaman yallishpa kanakunkapa allichari kanchikman, ashtawan imatapash kay hampikukunallawanta rurayta ushapanchikchu? Kay hampikuwanllata ñukanchikmantaka kaykupika ña kutin ña nipani imasha ña tullukunapa nikupani, nachu, shinallata ña kutin ñukanchik uhumanta parlashun, nachu, wakinka alérgica kanchik, nachu, alérgicaka na ushanchik ajosta, na ushanchik shinallata jengibreta, jengibrekunata, ajoskunata ima churashpaka ushashka shikshichin, shina maytapish chay romadizo ninchik, o sea, mashna nishpaka ña romadizoka ashta chorreamuyta chorreamun, nachu, ña shina ashta sinka chiriyashpa frenteman chiriku yaykun. Ñukanchikka wawaku kashpaka charinchik kaykupi, nachu, mollera nishkakuta, mollejakuta nishpa ñukanchik mamitakunaka riman kana karin, kay coronakupipacha, ña kay frente ladokupika coronanchik. Ari, apillaku, apillaku wawakunapaka tulluku na tiyan, chaypish. Wata, wata, más o menos ña sukta killakukamanka kaykuka ña taparishpa, taparishpa, rikushkapi chinkan ña kaykupika ña. Chayka ñukanchikka chinkan ninchik, na ñukanchiktaka chinkan, sino ñukanchikmi ña tulluku ña shinchiyashpa, shinchiyashpa rishpa wichkarin ña, ñukanchik parlayta ushaymanta, Porque wawa kashpaka na parlayta ushanchik, wawa kashpaka na charinchikka, o sea, sintinkami wawaka maypi imata nanachin, imatapish, pero willayta imanka na ushan. Entonces paykukunaka nara riman, ni rimayta nara riman, porque llulluku kashpaka na riman, solo wakaylla wakan, nachu. Y shinashpami ña ñukanchikka conforme imasha ña rinchik, ña papá ninchik primerito, nachu. Primerito llulluka ña papáta alzanchik, ña taytatara alzanchik, nachu. Ña kipaman mamataka alzanchik. Entonces shinami wawakuna ña asha, asha, asha rimashpa rishpa, ña paykukunallata fuerzarishpa, fuerzarishpa, fuerzarishpa rishpa, ña parlay kallarin. Chay parlay kallarikpimi ñukanchiktaka ña shimiku tukyashpa ña katikpimi kay umakupika ñukanchikpaka ña cerebrokutaka tapay kallarimun. Tapashpa ña wichkarin ashtawan shinchita rimakukpi. Entonces chayka ñukanchiktaka kaykuka delicado kan, haykata chiri yaykun ña, ñapa rumari. Pero wakinpika ñukanchik ninchik pulmoníatami afectarka ninchik. Pero umataka na cuenta karanchik, rupaypipash, chiripipash umakunawanka purinchik. Entonces chaypipash uma nanaylla del todo, hasta uma nanaywanka na usharikunika, wakinka nin migraña ninmi nin, wakinka ña kutin mashtimi ima nanaykuna charin nin, umapi hasta ushashka nanani, umatalla nanashpa sinkallamari, kuñallamari tallirinma ninchik, nachu, ñawipish ansashta rawrashpami katin ninchik. Ña nikuni tullukunapa nanaypa nishpaka, willakuni kaykunataka, nachu. Entonces paytaka kutinllata paytaka rurayta ushanchik umapapash. Umakupaka imashallata kaypi chay tullu nanaypa nikurkani, shinakullata rurana kan, pero kaypika ña kutin churana kan linaza kutashkata, asha kamllakushka, anshaka chawakuta churana kan. Chaykuwan umapika como lulun clarataka na sati ushanchikchu, akchaku tiyanmari, akchakuwanka na ushanchik. Entonces chaypika ña kutin charinchik kay yana coleskuta, coles repollokuta. Chay coles repollokuka pillchikushnalla kan. Chaykupimi paytaka yapallakuta kashpa kaypika ña churana kanchikmi, kaypika mirana kan ña kutin chay fili ninchik, fili yuraku. Hierba mora ninchik. Hierba mora ninchik. Ari. Kunanpika runa gentepash ñana imachari fili yarin. Fili muyu nin karkanchik. Puntakunaka fili muyu nishpa riman karkanchik. Ari. Chay muyukutaka sinkakunapi ñukanchik taytikukunaka kapishpa alto kunlla karian, na minishtin karian pachakunata. Chayka fili yurakutaka ña kutin shinallata takana kan. Ankuyuyupash tiyan, nachu. Ankuyuyuta lo mismo maskana kanchik. Chayka ñukanchik wakinka nin mulintin nishpa riksin. Ari. Kutin ña kutin wakin mishukukunaka hiedra nin, nachu. Hiedra nishpa riksin. Entonces chaypi ña ishkay mirakun kaypika ña. Linazantika ña kimsa miran, rikuy. Chaypi ña kutin churani llantén. Chaypi churani lichi kiwa. Entonces lichi kiwawanka ña shamun ña kanchis cosas. Entonces chaytami tantachishpa, shinallata takashpa, ñutullakuta takashpa, chay coleskupika llunchina kanchik, chaykuta kashna churashpa pakarichina kanchik ñukanchikpa uma tullu nanaypa. Shinallata estrésta ushashka nanachinchik ninchik, kayku washa kunka tullukuna, chima rupa rupa tukushpa nanan ninchik, chaykukunapipash churana kanchik estréskunapapash, nachu. Entonces ña complementarkani kulpita, chayka ña. Shinaka na upyaytallaka upyana, hawalla watana, nachu? Watanapashi kan, nachu. Entonces upyankapaka anchanakutalla nikuni, na achkata upyaychikta na nikupani, uchilla, nachu, maypika chay kunanpika ña tukuy mundo entero riksinchik, mashtimi hervido copaku ninchik, chay uchilla onza copakuta, chaykupillami huntakuta upyana kan, verde yakukumi payka llukshin. Entonces chaykutami kapishpa upyana kan, kimsa viajekuta. En ayunas, antes de almuerzo, antes de la merienda. Chayka chay shuk yurakutalla? Na, kaykupi chay, kaypi tiyakun kay mashti sukilantakuta, nachu. Paytami upyana kan, nachu, kaykuta kulpi chapushpa, kaynti, taraxaconti nikupani ñukanchik. Takashpa tarak Chay kaypika sumuguta llukchina. Sumuguta llukchina, chayka kaypika nijupani, jallu jankagutapash, tarak sakuguka, sapigundi. Payka tukuy nanaypa kan, llashan nanaypa kan, nachu. Entonces payka tullu nanaypapash, payka ña kutin ñukanchik wiksa ukupi ninanta chay wiksa uku, wiksa punkishpa na ushanajunchik, ajituman chayashka ima ninajunchik. Entonces payka ashtaka cosaspa payka sirvin, nachu, nanaykunapa. Entonces jallu janka lo mismo ña kutin payka sirvin ña kutin ukuman shinallata punkishkakunata. Chaymantami paykunataka achkata na mandapani, sino ashalagutalla upyana kan copagupish. Entonces chay copaguta upyashpaka ña ñukanchik cuerpoka ña jampigutaka na achkata upyani, pero ashagutalla upyani, nachu. Chayka ña ñukataka ña gulpi como maylla shunkupi upyarkani, chayka ña gulpi cuerpo yawargutaka ña payka tankashpa, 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 tankashpa shuk imapish inyecciónta churashkashnalla ri kallarigrin, nachu. Entonces chaymantami paygukunataka charipani karankapak, o sea, plantaguta imanka wakinpika shamukpika riksichishpa kachapani, nachu. Entonces shinagu kapan. Sumakpacha, sumakpacha mashigukuna, ari, jampita yachakkunaka shinchipa shinchi kan, shinapash mutsurishka kan ñukanchikpa pankakunata, ñukanchikpa yuragukunata wakinpika charinkapa, nachu. Kunanlla shuk mashigu nijurka, nachu, ashta shuk pankapika tawkata kachashka pastillaskunata rantigri nishpa, chayka kutin ninantachu nanajun nikpika, na, yapa nanayta imanka nananchu nin, pero kaykunata upyay niwanmi. Yankamantaka imata upyankiyari nikpimi, chaypa rantika yuragukunata yanushpa asha asha upyari. Ña nanaywan ña na paktajushpaka, ari, shinankillami nikpimi. Shinaka shinami, shinaka ñuka yurakunatarapish yanusha nin, nachu. Ari, shina kan mashigukuna, kay pastillaskuna nipanchik, kaykunaka ñukanchik wiksa ukumanpish waklichin. Chayka más bien ushashpakarin kay yuragukunawan jampirina kapanchik, nachu. Shinaka puchukay pachaguman chayashpa kaparkanchik mashikuna, ashtawankarin llukshina pachagupi kapanchik. Mashi Michita, ashtawankarin kaypi ñukanchikwan riksichishpa, yanapashpa katijushkamanta yupaychanchik. Shinaka shamuk hunkaypi kutin ashtawan rimashpa katishunmi, puchukay shimigukunaman yalipashun. Shinallata pashi mashi Carmelita, shinallata Radio Ilumánta ashtaka ñukanchikmantaka kushijuni, kay jampi wasi ukumanta ñukanchikta convidashpa kayman pushamukpi shamupanchik, wayraguman llukshishpa, maypika na riksikkunaman riksichinkapa, y ñuka partegumanta shinallata maypilla uyajuk ayllugukunatapish alli chishiguta charipaychi nishpa saludashpa kachapani, karu llakta España, Brasil, Estados Unidos, Bélgica llaktakunapi kawsan ñukanchik runa mamakuna, tukuylla kay Imbabura ukumanta, chaykunaman jampiguta uyashpa katina kapan, shinallata ña kutin Villa ladopi ñukanchik riksikkunata shinallata gulpita saludapani, kay ñukanchik Otavalo uku, shinallata comunidades atajukukunapika gulpigukunata alli chishiguta charipay nishpa, kaya semana ña kutin shuk willaygukunawan shamujupasha, y kay jampigukunata rikushpaka, may pankagukunapi japishpapash wakaychina kapan, ñukagumantaka riksichinkapa munashpa, kashna tantachishpa shamupani, mana ñukaka yachapanichu ima hora kay llaktakunamanta anchurinatallapash, pero kayllapash kidanka tarpushka. Dios solo pagui mashi Carmelita, y kaya semana tuparinajupashun.